Indinde hanena barbare gattena'ocha bekket daachechi shaddoon kuphi dabbiyo qaawihe gettete. 2018 maaree nati yeemene shaddi baaroon naboo tuniyoona worafe taato 745 ciicechina'on maaroona bi gawuko gettete. Poliso taate gaajon bi himmemooch koode qetoon mashaamito tuniyo qaawimo tunoon xalle dubbiye qeejo architee minaw hanachichno echet hanena'oche indinde no. Diggo waama, diggoona beetote, ooget Kafi Televizhin dabbechina'ot. Dabbech to motish beeto Kafi Televizhin kutochen ya saato bedaha nooch agdaton hanoon abuna balacho bela yagon gaddem tane kallam yagot nawa. Anshe qona no beggem hano ano beshemmona. Barbare gattena'ocha bekket daachechi shaddoone kuphi dabbiyo qaawihe gettete. Worafe daqqona cinde keemo daachitino kuxiyani dambitino chayimme shalligoona Bongi katamocha baareta. Biruktawit Biranch daakowita. Worafe Bunoo, Shaayoona Macaafite Beree daayirektereno Doono Asraat Makur gettitommon beshet shabaatte natooch ciindi qemina'och shigo imoona baare bee waato tunoon gettichi, yichi beet daachon tuneba irteena'oche doyoona yaach beshe daachon deewooch hakkimo tunoon gettitone. Bilxiginne Paarti showee ikkittinoon xiishooch ooge heenon kechi beeto tunoon biriitone. Worafooch goyoona, maaddinoo, turizimo, industiri, teknolojina bari bare gattena'ona gaawe daacho kobere beeto tunoon gettichi, dabbimmocho irteena'on bariiwoona daachena'on dabbiyo qaawihe itone. Worafooch teknoloji gattoona 2013 maaree natooch bi beet 17 kishee ballooche 2017 maaree natooch 40 kishee ballooche diciyo hakketo tunoon malletetone. No ibbaatit qoodech kuxina'o gettitommon beshet shabaatte natina'och goye gattoona waat daachon biriitete. No guudo andiroona kocheet worafooche ikkoone. Shabaatte nati raggooch geto 2014 andiro worafo halletooche kotti ina no guudooch waat daachon ciinimmoona, wodde daachon waato. Ikkino buddi gamichone. Inditino buddi gamichone. Ebi aaf qaawoona yoyoona 2014ch 150,000 hektaroye beshaane buddo anno shagget daqqoona, qaawoona yoyoona kicena 253 hektaroye damba buddo no chi hinnoone beeto. Ebi geto buddi dico 27 kishoye damba dici bitone bekki beeto. Aroye maach wotta yeyoona yeetinoon ciinimmoona, ebi aaf 2014 maaree natooch indinde maayena'oche 22 kuntalo hektarooch no danaa beeton, and no shagget 2017 maaree natooch 31.5 kuntaloon shakkit mo beete. Yeyoon ciinimmono, indinde maayoona yeyoon ciinimmono 2 miliyoone damba no shaggetoochena, and 2017 maaree natooch 6 miliyoone damba indinde maayoona shaggaa noyite hinnoone beeto. Aroyi maach, ebi aaf no guudooch arichaano horticulture gette beet maayena'one. Horticulture gette maayena'on laayin tunoona, cammi maa'o beete, daddo beche, dadde becheeno beete. Eboshin kichaa no guudooch ebi aaf yoyooch 10,000 hektaro besho shaggaano getone. Andi goorooch gutte guudoona 42,000 hektaroye damba shakkiyoona, yeyittinoono ebi aaf beet 153 kuntalo hektarooche nooche anno shaggetoona, 215 kuntalooch beddaahena no shakkiti hinnoone beeto. Beshet shabaatte natoon no guude daqqoona beeti goye daachena'on beggimmona, indoona qehe daqqoona haddoona kooteeti shaddiyoon ebine, ebiche bich waatone, i beet hadde qihoota imooch gishecho maggem mo gaatunoona, ame daggooch shappo beetuwa, aabin ceechitone i beetoon biriyo akke, goyoona baache ebi aaf no guudooch indoona batteti wodde gamiye xuubena'o, woddena'o battetina'one. Goyo baache, goyoona baache wodde moyo bekka beeto beddi motto bune shuraaroona, bune beechoona bi gishiishi barbare gattoona moona bekka beeto woddeyaanone. Anno guudon beggi gaatina turizime gattoona batteet ikke gamiyo gata xuubo bichilikkoona shalligaanoona, hin shabaatte natooch hin taato yechiti xuubena'o woddena'one, goyeto mooch daakkoona barena'ono begoni, bare batteeti ikonomi shalligo xuubo tune reboono shalligemina'on, battetina'on bulla ceechooch herecheti hinnoona, no guude daqqoona turizime gattoona wodde turizime shaagena'on shakkiyooch, asho guudi ciinna mommooch, arooche gamiyo giye mommooch, woddo herechet moyina'o beetete. Daachittine decon baaro, yeeyona yeeyittinoon xiishooch ooge henecho tunoon gettitete. Illa imirte dico gette beetona daache dehone. Beet daache tongo daacho daakone. Daachon, ebiya no rakabe daacho, geshe daachon daaka ino meraa beeto. And gin daachon keeje awudde kaallo wodde ano rakabe to. Shaahiyoochena 2014ch buddi gamino baach qaawoona yoon geddi 150,000che beshaanooche, 2017 shabaatte nati raggooch 253 hektaro shakkiyo geto, ebi geto immirto wee daachone. Ebin gubbo kuphi beeno amen no beeto. Aroyi maach yeyoona yeetino daakkooch no guudo shuune shuunena'o ikkinooch aqqaawe teephon shuune shuuno beete. Ebi qaawe teepho no Tophiye woyi no showe maach teephon, maach deewooche, maach kichaa beetin noone beeto. Maach kichaa ma beetin noone beeto. Ebicho no guudooch wodde kattoon shuune shuune beeto. Aroyi maach ando gochechon sha chikichooch Lemaat Turufaat woye apere mado, Kafina apere mado gette. Lemaat Turufaato apere mado gette beeto no guudoochooch gaawe kattoona ejji yeyo, echi yeyo, baakke yeyo, gabe to bedayina ubbe kattoona bee shuuneti shuunoone beeto. Gibe ame daqqoonane no bich liqqon no baaraa beeto. I beeton beegooch no guude daqqoona baattuni ambetina, showi daqqoona ene ciindi uchaa qamen bare bare baare decoona baare bee waate, hanaach no baaraa beeto wotta yeyoona yeetine decon gamicho geto no kitaame toocho tunaba, showi daqqoona beet dico bekkee bo waaton beggi, aroon wotta baaro tunii baari waammooch, ebi aaf no baariti, ebi aaf no waat goorooch, Beshatina'ton, ame daqqoonane no beshito, ame iriteena'o beetete. Aro ebich daggooch bechaano, no kobiriti yeyittino amoon yebishaahe beeto. No daneti dicoo amoon yebishaahe beeto, iibeeton tiije ina waammooch wotta gaaw gaawe shalligoon kotii. Iritooche kechi ina wotta gaaw gaawe daachooch tunemmo inaon doyetinoona. Cikki beshoyena, andire natoone waabeeto, andire nato waammoona wotta amoon daakki boona bishitoommooch. Amoon no daakki gaatina gaawe yeyittino dee waakkiyoone iibeeton tiija ibbaataane no beeto. Cirooche no giddet sanadoocha ihaatechina'o tiijit shalligoona echina'o toommooch biriyo icheta dabbimooch ceeni daachitinon xiishooch bulliyoona gogoona shuuna beddimooch mashaamooch beddoona cindi keemi baaroo toocheete. Gutta humaa raashimitte maarenati yemeenee shaaddi baaroona boono tunoona waraafe taato shabatte balle aabbe uuche ciichechina'on maaroona bi gaw ko getteete. Maaroona gaw keetina'ooche shabatte balle hiyeena wana minaa utunamoona hiye uuchena'o maachena'o tuno malleteete. Waraafe taatee dane mooshee wochee bi danet qihoon Taamiraat Hayile dabbimmomon giddeemmone. Ciichi achina'ooch maare echoon xephiyoona, maaremmi bordo waraabbo bo'oona sheeroon xephiyoona, baachoton ceechitina'on waraafe taatooch bi gidditoyee gub beshet maacoo tuno getteete. Maaremmi bordo maaroon dano hakkimmina'on bi bariit gorooch maccoona ciichi achina'ooch gaacoon shalligooch gedditi yinnoona qoppo bi gedo malleteete. Maaroon danet qellaashena'o ciichi gorooch boono beshiti yagoona gallame shuriyoona boono qeceyoon xiishemmi beddit qihoo daqdaqoona beet koceena'ooch giddeto bi tuno xiisheete. Ebich xephoona waraafe taato ciichi gorooche kechi beet qellaashena'o maccooch gaabbootun yaanoon diggittinon dojjimmina'o ebommono yeeyechina'oona sheeroon oogiyech shawaashena'o tunoona macce daggooch boono bacciyemmooch ceegoon beshiite. Macco eb shawaashena'on gaawe shuriyoona qeceetina'o boono tunoon digenoona iibbiyoona dego qaawommo tunoon shalligichit waraafe taato maaroon danoona ciichi gorooche boono kechitoye gub sheeroon tiichi beetina'o beegaata doyetinoomon diggittine kuxina'ooch qihoon imo qaawommo tuno bireete. Waraafe taato ubbe waraafe maccoona maare gaachechina'ooch gallame andire nato bi tunemmooch gallame qaate wochoon beshiite. Pooliso tateet gaacoon bi immemmooch kooree kexoon mashaamito tuniyo qaawommo tunoon Xalle dubbiyee qeejjo harchita. Dubbiyooch shimitte balle humoye dambe woxxoona gofet poolise kooree kechi daakke kuxo diireeta daakke sheqqubeeta. Diiree shafirooch danet Xalle dubbiyee indeqejechi doona Tirseshataach boono geddit ibbaatoona. Diggittinon quyooch ubbe kuxoona iibariyo qaawihe iitoona. Diggittino bullichone, diggittino tiimmoona, diggittino bullichone. Diggittinooch doono gettiyemmi bare kuxo aallone. No Xalle dubbiyooch beeti macce kuxina'o bulla wotta, diggittinooch doonina'o boono tunoon oogicha gogaa xiishaa bee and beddaa waaton. Hanaach no beddete daqqoona. Minaalbaat hiniich ganabba eqqi gaawe imirikkimmi hinnoona diiree beete Xalle dubbiye poolise kooree kexo. Ebi ciiche beeti hinnoona taaraamena'ooch anaamoochon bi qelloona woyee giziyaawo hiniich yagiyemmi teterxaarena'oochon anaamoochon bi qelloona maachechoon bi qelloona poolise ameraarena'ooch agelgiloto imo hakkimm uuche kuxina'on bi qelloona. Wotta poolise manajimento gogoona ikkotte bi ihaatiyemm inje shiiloon bi qelloona ebiich wubeetoona. Shuunee qannayit kuxina'on oogicha imira gallatoon. Kooree kexo tateet gaacoon bi immemmooch daakke kuxina'on yechit gofo gofiyoon malletet indeqejechino. Kooree kexon haagooch sheeraal gommoona shuuraare beet bunoona shaahimm yeyeena'on yesho hakketo tunoon tiijiton. Bare kuxooch beetina'o. Aabichire resource manajo gedire haabito gaannoon shiimere. Gaawe shuunee tequwaamo qannayeete beet mooyon shalligichooche. Ella ingetonoo qannayimmoona hegge woxoona qasaqase beete maayeena'o beetete. Betele export commodity yaano beet buno, oofiyo, aroye Kafito nane bi bekke beeto. Ebiich no gedda beete shuura aroona, ebiich no gedda beete. Negenna goona, gooroche gooroch hegge woxoona shuuraare beet mooyon yechemmoona. Awaajjoona poolise tequwaamooch daaggeet gamiyo beete. Awaajjoona bunee shuuniyee shaaddiyooch, bunee kooree kexooch, goyee kooree gechesirooch, bunee shuunee yungirooch daaggeet gamiyo beete. Poolise naayooch bi qelloona, bi yechitooch, bi xoqqamitooch, biich daaggee beete gamiyo beete. Arooye besheta taatee kexooch wotta taatooch daaggeete shuunooch boono heechiyo hakkimme gamiyo beete. Ebin goori gooroona no hallaa beeti shafirooye akka ha goor zemenaawittinoona yaabaachone. Andre gofo shimitte barbare kutinaon yechito tunon tijit indeqejechno. Ebiyo shuune toococh bi shaggemoch, ibaret kutinaoch bo gallaton gidditona. Mashamim koore kexon hallo Biltsiginne Parti keshalligo tunon tijit indeqejechno. Ebino timo tunita hakket gofo tunono biritona. Agelgiloto immi beet tequame yaabecho. Pooliso baach tuniya noommon, bulle tequame noonna tunega, boono shuune xaa'o boono shich macaji kimmo tuno gayiga, boono shuune xaa'o wubetecho tuno bi gayiga, boono biiro maaddawa boono qecha sharaati beto tuno bi gayigata, andi goore shuune na'on shuune gawaatoch imirachete getone, gii i wotti cichi keyone bire beto. Silezi, no parti deewit kaattona, partichi initiative ona, wubetech tequamon ganabbaybe hamon qaawihe beet astezazemono, tiqiqqilona tegbarawu tunito negeton. Kaf gude polise yaaboch yame umye division wulleno Commander Mangistu Mambo qodona. Poliso tatet gaacon bi immemoch mashamit beero qaawihe hitona. Xalle dubbiyo ebin degenona bi geddit shurarocho bo galleton gidditona. Dubbiye diggitinona milishe koorake chulleno doono Mulu Alam Bezzab bo qodona. Gofoch gijjona gidona shaahim degenon geddit kutinaocho bo galleton gidditona. Dubbiye polise hajiyech inde Saajin Kero Birag bo qodona. Gofo bi aaf beeti irton gaminona biichito tunon biritona. Bi aaf gofoocha bekke beeti mooyina'o. Isirenyo ingidi, kexo mashamiye qayona, boono ishi qeyemmoch michu tuno qayona, bekke beeti shappe mooyina'o. Kisho boono macheta wochiqina aroch sheellona, amona barbare bekke beeti mooyina'o. Andi liisho gedena, gimbaatona gaawchi boono koteemmon, boono firitune, mashaamiyemi booton gaawchi ma'ane getena, xallayi getena, gaawe daqqona bishuuneeti mooyina'o beeteete. Ebicha, ebi afi ingidi bekke beet mooyina'oche, aaco biikkote, guddi guddi qina biyowan, bidaammemi kaattena'on bekke beet mooyina'o beeteete. Andi wotta arooche bari qina, beeti dubbiyona, beeti poolise maanajimentona, diggitine kuxona, shemmiyona, shere maach yechetona, andi gaawe daqqochi bi beeti kaattone beeto. Diire shafroch dubbiye Biltsiginne Parti koorake chulleno doono Aafeto Gibir Mikael ndakka dubbiye yaabechinona barbare moosho ceennem kutinaona dane qoodeteta. Hiddaase gabe shuunocha bekket macce ikkittinona ibaariyo bare umie gattinawocheno wochchinon bekko qawummotinone Gimbe dubbiye qeejjo harchita. Dubbiyochi beyech macce kutinawo gabe shuuno toocona boono imiron biritata. Fetsum Tashomich daakko beeta. Tophphiya maccoch dambittine gidoon eddiitona ammomi barittinaalloon maacii qoona baach gofeet qaabiddaasee gaabee gofoo meetii gofee natanaawee gub and diiriyoch bishagooxii shone. Ebi Hiddaasee gaabee gofoo diiree shafroon shohaashoo ubbaa sharaatona quyee beeto tunammona decinaawee gub diiree mone geta quyee beet. Gaabee gofoo ebiyaaf bekket shoyee tiqqee shuuraarona Gimbi dubbiyee macco biqoodee heenoon kechito tunammona xoofee imaadee moodaroonna bootunuena 13 miiliyoonoyee dambee biroo kicoon dubbee indeqeejjechno doono Tibibir Asaf Kaafi Televizhinoch biritoone. Macce ikkittino bekket gofo bitunona ebich daqqoch bishago emirkimmo tunono gettit indeqqejjechno maccoch ubba waama emirtote getona boqaatono shakkitone. Ubbe no Gimbe dubbiyo tuneba Kaf macco Tophiye macco waama imiritone, waama imiritone, imirtote ibeti wocho besh yoqqayo ebich ogetomon qaate be yagito kiine daqqono kiino tune cikkinoch gaacano yagiti Hiddaase gabo tooco shagena. Waama be ooshshaggetone beeti moyo ikke oge moone yabe moobete. Ebichottano Gimbe macco ebi Hiddaase gaboyich bigedditi dego 13 miiliyoone dambe gijjoona deggite getone. Ebi gijjoona bideggi goora yaw Hiddaase xoofo gette beto guttu maashiroch ubbe kitaamitoch ubbe dubbiyochon biguuddimmona. No woraafoche shiichi daammito no dubbiyoone gatone hin Gimbe dubbiyoone Gojeb keellocha no daammemmona arooche no kiceet gijjo maccechi ikkittino. Ikke nallefe bushoobbe daabeto baakkoche tiijji'ina gattooch barbare ogoge yaaphe imoobbe daha boonoshi macco no macco bekkit moyo oge moone. Ebich waama imirito tiya wochino gattaabeena. Hiddaase gabe gofoona bekket ikkittino bare uumiye shuuneena'ona qaxi'reemmoch shalligichona and kotteet uumiye shuuno kupphet hinnoona dabbeemmoot noono biritone. Ikkittinoona bekket shuuno daacho Hiddaase gabo illa wonna kiinoona duuboona gette beeto Abbaayi gindoyichi hammiye qemeexaa o aalla ibeeti Amaarna zammaresi zimmaaro beete eb zimmaare kiinoonneechoona girittinoche nokechemmoch ikkittinoona ubbe maccochi ashaaro kotita shuune shuuno ando wotta uumiyocho tune gaata ebommon daamo qaawihe. Gimbe dubbiyo wotta bikkittinoona aafi beet dubbiyoone. No macco uumiye shuunoon barbare macce gaacocho tuneba shuuneem shuuneena'on gaabinona shuunetone. Eb shuunoon wotta ando kuphi'ina hin waabet andire natona besho kuphi'ina no macce gaacittino xiisho qaawihe, no macce ikkittino xiisho qaawihe beeti wochone tabeshiyemmo. Ebikkittinona ciinnimmona andin beshete natooch gutte natooch no ciinnemmona maashino no kemeto taatewaane ikke woxxonna keyaanoon macco kici'ina bi qelloona maashino ikkittinoona bi kemeto xephe uumiyo gommona ciinnimmona ubbe xuggoochona gochi qeecho beeti wofaasheena'o macco bulla kiciyoona bi shuuneto, doyee kexo shuuneto, iiwe aado shuuneto, andoo ebommon yeshoo kuphiitena beshe shuunoonno shuunemmocha beeti wochoone ta waana beeto. Dubbiye beechina'o daggooche no yibbaatitina'o biriitoomun Hiddaase gabe gofoo toocoona imiriitina'o tunoon getteteem. Mooshoona oogiqqi imiroone taach ayeto. Ebi aaf no gabaa beet gaboona andi goorooch wotta no beddet daqqooch no beet hinnoon no ciinnemmona oogichiqqi imirikki beetone. Ebiyo amoone, no showeech ooget daachon deemone geta gibenebe ebi aaf echetone, and gibenebe echeto toocooch bi bedo geeno, busho, genno, anaamo echanoon ubbiyoona imiree daqqooche aata bi bedena eb diiroon ciinnehone ibeet. Mooshe toommoochani no beeto, indom qaammo beegimmo gaatona hache no kiisooche no daakki mooshe beegimmo gaatona daakki no geta abo diireetena ibeet imiroone no beeto. Amoone, ubbichi gaaco, ubbichi yullo wotta gaacooch bi weddemmona ebi geto amoone, ikke bushoon shii'i oogiqqi ikke ooget daqqooch bechoommi hinnoone hin Hiddaase gofe shuuno geton. Ebina tookki ooget imiroone taach waayebeet. Daakkona eb gofoona bekket ikkittino bare umiyoocho dabbiyemmooch boonoshiyo boono qoodon kechemmina'o tunoono getteteem. Illa no jammareeton toocetonoone geton andini tooco bedditone hiinna neexo gabayaach. Illa Itophiyaachi gaanno maccoone, macco bi gaanno tune gaata biichi beet giishooche oogoochena kichibe wotta baroon eboommon bare gofoo tuneba bare shuunoo tuneba dabbiyoone qaawe beeto. Ebich yawo hin shiijero besheemmon ebbeshiyaan shuunena'o wotta shiijerooch shuune ikkooti besho ooget xephe xaqqoone. Gibeno taachi beet, qoodo gibeno taacho bi tunooti qoodooch ando tune gaata no taato kuphiiqqi eboommi shuune toommooch bare shuunena'on birabiitena macco bire gibeddimmo giisho oogo geeno gurmaasho getaano bire gibeddimmon degena wotta yaach no diireemmooch ooget qaatoone taachi beeto. Barakaattoona kotteet wodebe echo caappooch bi shaggaha wotton macco taatee ga'oosh tunemmo tunoono shalligichiteete. Guttinne guude Afrike ayyere hinne quye injo Addis Ababa katamoocha giimon kotteta. Hin agete tiqqe ayyere hinne iritooch biishe kaatto qaawona Afrike mocere umiye faaynaanson degoo immi shalligoona Cindi 3che tiiji 5ch beddaaha geemmo tuno gettete. Tophiya hane gacoche danet qihoch beet lemimir dabbe momun giddiyeemmine. Injo agete tiqqe ayyere hinne biishena'on gaamicho, Afrike mocere umiye faaynaansoona degiyo immiyabe qaaroona hanaachin kotti keejje qemmena'ooch Addis Abebi katamoocha geemmonem. Inde injon shiichoona beshet giisheche decena'ooch shiiche injena'o gallame hinnoona boono giimon poolisiich deggimmi shalligeena'o tiitina'o tuno getteeteem. Tophiya ayyere hinne shaddiye iritoon gogoona wushiyo gallame daachon dewooch biich beet shalligoona bi gawaatit shuunena'on injooch giddiyeemminem. Injoocha kitaamiton xephit biishena'on ahugure ayyere hinne istirateejiina yeshiyooch hakkimminena'o toommooch booyo geemmonem. Afrikeena'o ayyere hinne shaddoon wuushoyich kuphitinoona shuuneemmooch hakkimmi mashaamiyo geemmone geta quyehem. Afrike ayyere hinne qeejjoona taate xaawon yeshoyich bi geddaabeet qiiccoon deggimmi maacena'o besheemmina'one geta quyehem. Ebi injooch guuje ministireno Doktor Abiy Ahmedin dakka barbare showeena'ooche waati yaabechina'o qoodiyeemmina'o boono tuno malleteeteem. Ispoorte qihoona'o beshemmona ispoorto cacche kuphiyooch dakkoona gallame shalligoo reshoocho gaacimmoone getoona Bongi katamooch Habte agateti qatu kande gubisho diireti gurmaashina'o gettete. Habtu kande gubisho dojiibe bi hiyaageti shiicha uuche harichiye daammechina'on diireete. Taaddese Wolde Sanbatichi dakko beete. Eb harichiyoon daammi diiretina'o daggooche Rediyet Muluqen, Milinu Alemna Waasiyuun Nigusna yimmiti qoyitoocha ispoorto gurmaashina'o cacche kuphiyooye besheta shalligee qece toommooch beeti heno oogeto tunoon gettete. Ispoorte kexooch no waammonooche ashon xoobbeemmochani, boggeemmochani haricho bi raammi beeto getenane gonde shalligoona yecheebeetoona. Ebiche no waammona haricho no raammeemmonooche ispoorton shuuna no teemmonooche shuriye doyo wodde gooroon nooch ichehe. Ispoorton ubbaabon shuuna no tiyemmonooche giishe begetigaana 10che 15 daqiiqooch beddimmi shuriye doyoone iche beetoona. Ebichena hini ispoortooch waa'e doyito ashuwana ashon xoobaanone, haa'iyechoone. Hini ispoorto bi dojii beeto haa'iyooni baroo xoobooch naagooch womo hakkiye aree gooroochooche haa'iyoona beshi begetenane nooch wodde gaallonooche harichiyo iche beetoona ebich no maccuwana eb baree shalligoon tiichi keyo qaawiihe. Isportee shuunoo boono goori gaachee toommoocho tuneba baree kaattoona ameeritoon shakkiyaanoo tunoon gettichi, bareena'o woyi bi gattooch bacceemmoochoo ichcheeteete. Diiree shaafirooch daneeti shiitina'o daggoochee indee Inspekter Wosene Bashirinaa doono Mulugeeta Gebre Mikaa'el immiti shalligoona ebiyee aaf isportee toommooch maccoowana bekkeebeeti dabee shalligoo shaddeebe wommoon gettiteete. Abinee wochoo ta immemmo, no ebichoo no ebi arichiyoo immii beeti hini Habtee tekwaandoo tuneba baroo tuneba, hini no guudooch beeti ebi tekwaandee silxaanoo, baree arichiyoo, baree kileboon yechi, arichiyoon yechi immii beeti ashich boonoshi gubboo no tunata, noo boonoshi aafa tunata, boonoshi noo gubboo tunata, noo bushiishoon bulla gaabee daqqooch kichiyee ager aqef wo bedda, killil wo bedda no wodaadariyemmooch no toobi yee daammi, no bushiishakeemmooch, malloon boonoshi gubboo tiyaacheemmooch boonichoo shalligichiyo. Boono bushiishoo harchee daamona mirtina'o tunoon getona dabbimmooch, ebi gattoona boono degoon kuuphiyemmina'o tunoon daakkichi, bareena'o boono shaahaaniyoon dabbiyemmooch shalligichiteete. Diiriyee shaafirooch danona yibbaatoon gedditi Bongi katamee qeejje qocoo, tuurizimona ispoortee koree kechi wulleeno gennee Qiddist Asefi noshoowee ageetee daqqoona biicee kaabeeti gatteena'oche ikko ispoortoo tunoona katamee qeejjoo koonjoyimmi shuunee beeteetone. Yeshiyoona katamee qeejjooch daneebee shirtee qaxaneena'och maccee tiqqee ispoortoon daakka bare baree gatteena'ona ispoortee shuuno xoocci beeteetone. Ispoortoona lefeena'o gaawee shuriyoona xalla eengoon yeshii boono dicceemmooch heenoo oogetottone yitone. Sportoo nooch qaawi beetone. Hin kocoo noo bushiishoon kici yechitone. Disipilinoona boonoshi dicceemmooch, boonoshi gaawee tamaaroono kuppeesh, sportoono kuppeesh, beeti ashoona tookkii beemmi dooyoon boonoshi hiniichee dooyi beeto, siraatoo beet hinnoo nagatoone. Ebich hin kocoo kuppee aaf bi hammeemmooch noo koree kech kexoona degoo noo geda beeti mooyoo beete. Boono shoowanee noo boonoshina tookkaa ikkooch noo shuunabe shuunoo beete. Noo koree kechi dech beeti noonaa shaaddee beeti koceena'o, sarkasoo beete, maarshaaloo beete, tekwaandoo beete, baatee kwaasoo beete, areetoommooch wocoo woyee atileetikseena'o beeteete. Ebinni Bongi katamoona tookkii shuunoo shuunee beeto, no isportoono gaawuchi bekkii beetina'o hin guupina'one. Gennee Qiddist daakkoona ispoortee toommooch maccoowana bekkeebeeti dabee shalligoon echiyooch, katamee qeejjoo shalligee yechiyee shuunoon shuunee beeto tunoon xiishiichi, ubbiyoona ispoortee shuunooch bi qoodoon kecheemmooch echeetone. Ibaroone, wodde kaalloo isportoo shuunee beeti bushiisheena'o toommooch dabee shalligeena'o beeteete. Aroo tatiyaani shalligoone. Ebiyaamoone, noo and giishachoo echee beeti mooyoo beete, deshii gaawuchi yeshoo qaawiye. Gaawuchi yechi ihaatiyoo gedoona, ispoortoo qaawi beeti mooyoo tunoon gaawuchi yesh, hinnoo koceena'ona tookki kindi yesh, qaxani qaxanoona kindi yee noo shuuneemmi shuunoone bi tuneemmo aro. Macco mageen bushiishoon ikkinnoochena ispoortooch giijoo qaawihe. Amooch boonoshi shuriyoo, and isporto boonoshi waammona gaawe shuriyoon yechi boonoshi hammi beeto. Amooch boonoshi kociiti wulloo gaawuchine boonoshin tamarikki beeto. Ebich boono bushiishoon sportee xaa'oon daachiyoona dabboona, daachiyoo baatoonoone dabboona, amoo shaggeete, andaamoone boono shuunee beeto, ii beeti mooyoon, and hiniich hanaach beeti diiree beetina'on ciinnimmoona oogichii macacikkim dassii beeti mooyoone beeto. Ebich ebin waa ciinni boonoshimmo gaata, gaawetu hana illa gubbich boonoshi deejiyeesh, boonoshi bushiishoono eechi diiriyee boono beqqeemmo. Gubbichoota hini sporto shuunee maallo bi tuneemmo arichiho. Habtee Internaashinaal Tekwaandee Kilebee indee harcheech instrakter Saabom Habtaamu Baqqal bi qoodoona ispoorto ubbe gatteena'ochi daachittinooch oogee heenchoo tunoon biriyoona, boono guuphoo bi qellichoon kechitoommooch danheetone. Harcheechinooch biriyoocha boono guuphoo gutto maaraa udde maaree natooch kottii bare baree ispoortee shaaheena'ona hanaach diireeti 35 gurmaasheena'on daak 230 gurmaasheena'on diirito tunoon archiitone. Yeshiyoona uucha beddim harchee aadeena'o beeto tunemmona, ebina gurmaasheena'och shuunee mallee halloye beshexa bare baree gallaamee gaacheena'on maccooch immi beetina'o tunoono biritone. Dabbimmooch internaashinaal daqqoona toopheecho tunooch yaamo yechi shuunee beetina'o tunoon archiyoona, shuuno daachecho tunemmooch katamee qeejjoochee kotti beeti kuxina'ochi degoo kuphoo tunoona galletechi, yecheeti yaamo tooccemmooch ando boono degoo kuphee dabbeemmoocho echeete. Diiriyee shaafiroocha harchiyoon ciichitina'och miixee woreqatoona shachee wojjoo, ebommonoo shuunoo aafechoo tunemmooch deggeeti goreena'och galletee woreqatoo icheete. Xoobooch harcheech instrakter Saabom Habtaamchi indeenoon daakka shiitina'o, bare baree kuxoochee ceekketi ibbeenoo daneeteete. Oogeti noo wodabechina'o, Kafi Televizhiinee kochoche saato bedaacha noo giddataane, noo damba qachatoosh dabbiti noo shaayita hanoone. Abona Belaachew Belaay tookka yagit qallame gutno.